ܪܒܝ ܥܡܠܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܘܡܕܪܣܐ، ܘܝܠ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܐܪܡܢܝܐ، ܐܪܙܢ، ܕܡܣܘܪܘܬܘܟܘܢ، ܘܪܩܕܘܟܘܢ، ܙܡܪܘܟܘܢ، ܒܘܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܩܕ ܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܩܘܪܐ ܐܗܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܫܢܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܝܡܣܟ ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܐ ܝܢ ܣܝܠ ܐܝܟ ܕܨܝܠܐ ܘܡܪܝܢܐ، ܟܐ ܗܘܝܐ ܗܩܝܬܘܢ ܒܘܬ ܕܗܘ ܝܘܡܐ، ܡܘ ܕܟܪܐ ܕܠܘܟܘܢ، ܕܟܪܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܣܝܡܐ، ܕܟܪܐ ܣܒܢܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܚܙܚ ܡܘ ܩܘܒܡ ܠܗ ܗܘ ܝܘܡܐ. ܐܝ، ܕܘܙ ܠܗ ܕܟܪܐ ܪܒܐ ܣܒܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܩܚܢ. ܐܫܬܐ ܒܝܘܠ، ܒܠܝܒܐ ܪܫܒܐ، ܐܚܪܢܐ ܦܘܟܪܢ ܓܢܘܫܘܠ ܕܡܝܟܐ ܚܒܪ ܚܟܬܐ ܠܐ ܚܕܝܐ ܕܐ ܒܪܩܐ ܡܘܨܡܝܢܐ، ܒܪܩܐ ܠܐ ܠܒܝܐ، ܣܬܐ ܬܪܝ ܒܐ، ܒܣܡ ܬܫܒܘܬܐ ܬܪܬܘܪ ܠܗ، ܦܠܘܛܘܢ، ܦܠܘܛܘܢ، ܣܝܠܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܡܝ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ. ܛܠܝܒܐ ܓܪܝܫܐ ܦܠܛ ܠܗ ܐܬܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܦܪܘܩܘܢ، ܒܪܩܐ ܒܝܠܢ ܬܦܚ ܗܘܐ ܒܪܩܐ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܩܝܡܚ ܠܐ ܚܕܝܐ ܡܘܓܪܐ ܥܒܝܕܚ ܚܝ ܥܒܝܕܚ، ܦܠܛ ܠܢ ܠܐ ܬܪܥܐ ܠܐ ܦܬܚܐ، ܡܝ̈ܐ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܬܢ، ܪܘܦܚܘܢ ܠܡܪܙܐ. ܐܢ ܙܐ ܒܪܘܢܝ ܕܒܩ ܠܗ ܡܢ ܐܝܕܢ ܦܠܛܚ، ܡܫܝܢܐ ܛܪܝܐ ܠܢ، ܥܪܩ ܠܢ ܠܥܠܘܠ ܠܕܟܐ. ܐܝܟܐ ܕܡܝ̈ܐ ܚܕܨܢܐ. ܠܐ ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠܢ ܕܙܡܝܚ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܐܚܪܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܒܝܬܢ ܡܘ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܕܝܐ. ܗܠ ܡܘܪܫܐ ܦܝܫܠܢ ܬܡܐ، ܥܕܢܐ ܒܬܪܐ ܐܬܐ ܠܢ ܒܝܬܐ، ܥܕܢܐ ܬܪܥܐ ܦܬܚܠܢ، ܟܠ ܗܕܟܐ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܕܐܟ ܐܕܝܐ ܗܘܐ ܒܨܚܝܐ ܡܢܕܝܢ ܓܘ ܬܪܥܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܘ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܩܬܢ، ܒܟܚ، ܙܪܙܪܚ، ܡܘܕܚ، ܡܘ ܠܐ ܕܐܟܢ ܠܐ ܚ ܗܘܐ ܒܕܐ ܡܘܕܚ ܗܘܐ. ܪܒܐ ܣܬܘܢ ܗܘܐ. ܐܡܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܕܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܕ ܢܦܪ ܟܠ ܚܕ ܦܪܩ ܠܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܟܠܢ ܦܪܩ ܠܢ، ܪܒܐ ܣܬܘܢ ܗܘܐ. ܗܝ ܚܕ ܡܪܚ ܗܘܐ ܟܠܢ ܣܓ ܒܣܝܡ ܦܝܫܚ ܣܓܝ ܝܘܚ. ܦܪܩ ܠܗ ܩܕ ܗܕܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܪܝܡܣܟ ܓܘ ܕܐ ܣܝܠܒܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐ ܣܝܠ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܢܩ ܠܗܘܢ. ܪܒܐ. ܒܝܕ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܚ ܗܘܐ ܬܚܡܘܢܐ ܡܢܕܝ ܬܘܠܩܚ، ܒܝܬ ܗܘܝ ܬܘܠܩܚ، ܟܠܢ ܬܚܡܢܚ ܩܕ ܟܠܢ ܦܝܫܚ ܣܓ ܒܣܝܡ، ܣܓܝ ܝܘܚ. ܐܝܐ ܒܣ. ܐܝܡܢ ܕܐܚܬܘܢ ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܒܝܬܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܡܝ̈ܐ ܣܝܩܝ ܗܘܘ ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܓܘܕܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܡܬܪܐ. ܡܬܪܘ ܦܠܓܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬ ܕܝܢ، ܡܝ̈ܐ ܡܬܪܘ ܦܠܓܐ ܗܘܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܚܫܒܢܘܢ ܟܠ ܓܘܕܐ ܝܢ، ܓܘܕܐ ܝܢ ܡܝ̈ܐ، ܟܘܡ ܬܢܝܬܘܢ ܐܬܐ. ܐܚܬܘܢ ܓܘ ܡܬܪܘ ܦܠܓܐ ܕܐܟܝ ܥܒܪܘܟܘܢ ܒܝܬܐ؟ ܨܝܦܝ ܗܘܘ ܡܝ̈ܐ؟ ܚܕ ܨܝܦܐ، ܢܘ ܡܢܕܪܫ ܗܠ ܒܪܟܟܢ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܒܝܚ ܙܘܕܐ، ܠܐ ܚܕ ܥܕܢܐ ܥܒܝܪܚ. ܗܠ ܚܕ ܫܒܬܐ ܡܝ̈ܐ ܬܘܡܙܝܚ. ܫܩܝܠܚ ܚܕ ܚܕ ܩܛܥܬܐ ܕܬܚܬܐ، ܡܝ̈ܐ ܡܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܦܠܘܛܚ. ܛܝܢܐ. ܛܝܢܐ، ܡܝ̈ܐ ܩܡܬܐ ܦܠܘܛܚ ܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܕܛܝܢܐ، ܓܘ ܒܕܪ ܡܠܚ ܗܘܐ، ܒܝܬ ܗܘܝ ܬܡܘܙܚ ܗܘܐ، ܒܝܬ ܗܘܝ ܓܘܪܢܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܘ ܛܝܢܐ، ܛܡܝܪܐ ܟܠܗ ܕܚܕ ܦܠܘܛܚ ܗܘܐ، ܛܠܢ ܪܦܘܝܚ ܗܘܐ، ܡܫܝܢ ܒܐܬܝܐ ܗܘܐ ܡܛܘܢܐ ܗܘܐ ܠܐ ܒܘܠܐ ܗܘܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܚܪܒ ܠܗ، ܡܬܪܘܦܠ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܚܘܬ ܣܗܕܐ ܕܚܕ. ܒܨܘܪܐ ܡܝ̈ܐ ܒܝܢܐ. ܗܕܟܐ. ܐܚܪܢܐ ܢܒܓܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܡܘܪܩܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܚܬܘܢ، ܒܪܘܢܘܟܘܢ ܡܪܬܝܡܘܢ ܥܪܩܚ، ܡܝ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܐܘܢ ܝܣܘܪ ܗܝ ܒܕ ܠܗ ܢܒܝܕܐ ܠܗ، ܗܠ ܐܚܢܢ ܦܠܛ ܠܢ. ܝܣܘܪ ܦܠܛܐ ܠܢ ܠܚܕ ܟܐ ܕܟܐ ܠܘܒܠܐ ܠܗܘܢ ܚܪܬܐ ܐܚܢܢ. ܚܪܬܐ ܩܕ ܗܝ ܩܕ ܟܠܬܝ ܩܕ ܢܒܓܐ ܠܘܒܠܐ ܝܠܗ ܒܝܡܗ، ܐܚܢܢ ܕܠܐ ܒܚܣܘܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܬܘܪ ܐܚܪܢܐ ܬܝܒܚ ܗܘܐ. ܗܘ ܝܘܡܐ ܐܝܟ ܕܫܡܥ ܠܢ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܚܒܪ ܠܗܘܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܡܢ ܪܕܝܘܝܐ ܘܬܠܒܙܝܘܢ ܕܘܢܝܐ ܫܡܥ ܠܢ ܩܕ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐܟܐ ܡܘܢܝܚ ܠܗ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܙܐ، ܐܝܟ ܬܢܝ ܐܪܒܥܐ ܚܡܫܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܗܝ. ܥܠܬܐ ܕܒܫܡܬܐ ܡܘܢܝܚ ܠܗܘܢ. ܐܢܝ ܒܬ ܚܪܬܐ ܫܡܢ̈ܐ ܡܢܝ ܗܘܘ ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܗܝ، ܚܕ ܡܢܝ ܗܪ ܟܣܠܝ ܩܪܝܬ ܠܗ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܕܝܘܝ ܬܠܢܐ ܡܘܩܪܝܬܘܢ، ܝܗܘܐ. ܠܐ ܒܕܐܝܢ ܬܝܬܐ ܒܪܬ ܐܚܘܢܗ ܐܪܚܐ، ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܫܬܐ ܫܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܚܢܝܩ̈ܐ ܗܘܘ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܚܕ ܕܢܐ ܡܢܕܪܫ ܟܣܠܝ ܡܢܝ ܩܪܝܐ ܠܗ، ܡܝܫܐ ܐܠܟܣܢܘܦ. ܢܒܓܬܐ ܕܐܘܢ، ܐܢ ܕ ܬܫܥܐ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܗܘܐ ܐܝܢ ܕܚܢܩ ܠܗ، ܠܐ ܗܘܐ ܡܨܝܐ ܦܪܩܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܗܕܟܐ ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܚܬܐ ܡܝܐ ܠܗ ܒܠܬܐ ܗܘܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܚܝܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܐܝܕܗ ܕܒܩܝ ܠܗ ܒܡܢܕܝ ܡܘܕܝ، ܬܫܥܐ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܠܒܠܘܒܐ. ܚܕܐ ܚܕܐ ܝܫܘܥ ܐܝܬܢ ܫܘܫܢ ܡܢ ܒܪܬܐ ܗܘܢܝܢܐ، ܝܡܐ ܒܪܬܐ. ܐܢܝ ܡܝܐ ܡܘܝܐ ܗܘܐ ܪܘܦܐ ܗܘܐ ܥܠ ܕܐܝܒܐ ܕܝܢ، ܥܠ ܕܐܗܐ ܨܘܨܐ ܕܝܢ، ܬܝܒܐ ܡܬܝܒܐ، ܠܐܟܐ ܚܢܝܩܐ ܗܘܐ. ܐܢܝ ܕܐ، ܗܕܟܐ ܦܠܛ ܠܗ ܚܡܫܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܚܡܫܐ ܓܢܝܗܝ ܡܢ ܕܐ ܩܪܝܡܣܟ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܢܝܩܐ ܗܘܐ ܒܕܐܗܐ ܣܝܠܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗܘܢ ܟܠ ܐܢܝ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗܘܢ. ܓܢܗ ܣܘܦܝܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܒܬܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܝܬ ܕܝܘܟܘܢ، ܪܒܐ ܒܬܘ̈ܬܐ ܕܝ ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܓܢܐ ܡܘܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܩܕ ܬܠܚ ܠܗܘܢ، ܚܪܒ ܠܗܘܢ، ܡܘܕܝ ܗܝܪ̈ܝܬܐ، ܡܢܝ ܗܘܝܪ ܩܬܘܟܘܢ، ܡܢܝ ܡܛܐ ܠܗ ܠܘܟܘܢ، ܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܝܟ ܕܦܪܡܘܝܐ ܝܢܐ، ܒܘܩܪܢ ܡܢܝܗܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܓܘ ܟܪܣܢܕܪ، ܡܝܩܪܐ ܪܘܒܝܢ ܘܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܘ ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܩܬܘܟܘܢ؟ ܢܘ ܡܢ ܟܪܣܢܕܪ، ܡܢ ܢܘܪܘܣܝܣܟ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܡܝܩܪܐ ܪܘܒܝܢ ܝܠܗ، ܣܪܝܘܙܐ ܝܠܗ، ܪܒܝ ܩܫܐ، ܦܛܪܘܣ ܗܘܐ، ܘܠܬܪ ܗܘܐ، ܐܢܝ ܗܪ ܐܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܝܘܡܐ ܕܣܝܠܐ، ܐܬܝܢܐ ܒܬܘ̈ܬܐ ܩܕܝܢ ܚܙܝܢܐ، ܦܘܫܪܢܐ، ܐܠܢ ܒܘܩܪܢܐ، ܚܪܬܐ ܩܬܢ ܟܡܐ ܓܘܬܐ ܥܒܝܕܢܐ. ܬܢܐ ܡܢܕܝ ܡܘܝܢܐ، ܩܐ ܢܘܓܕܝ ܚܕ ܕܢܐ ܩܐ ܪܒܐ ܕܡܘܝܢܐ، ܒܠܝ ܡܢܕܝ ܩܐ ܠܒܫܐ، ܩܐ ܕܡܟܐ، ܩܐ ܚܠܬܐ، ܒܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܡܐ ܓܘܬܐ ܥܒܝܕܢܐ، ܐܝ ܒܣܝܡܐ. ܟܘܬ ܚܙܝ ܙܝܓܗ ܒܕ ܗܘܐ ܒܩܘܪܒܐ ܡܘ ܡܝܬܚ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܐ ܟܢ ܗܘܐ. ܙܝܓܗ ܒܕ ܗܘܐ ܒܩܘܪܒܐ ܡܘ ܠܙܡ ܠܗ ܡܝܬܚ، ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܠܙܡ ܠܗ ܠܐܕܝ ܠܐ ܡܝܬܚ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢ ܗܘ ܕܐܕܝ ܠܙܡ ܠܗ، ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܚܫܒܘܢ ܚܘܫܘܢ، ܡܠܚܐ، ܫܟܪ، ܗܕܟܐ ܪܙܐ، ܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܕ ܟܠܗ ܐܝܬܘܢ. ܟܠ ܝܘܡ ܟܘܝ ܗܘܐ. ܗܝ، ܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܡ ܟܠܗ، ܗܠܒܬ ܡܘܝܢܐ ܡܢܛܝܢܐ ܩܬܢ. ܚܪܬܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܕܐܢ ܩܕ ܗܕܟ ܢܢ ܕܐܢ ܣܝܠܐ ܚܫܒܘܢ ܡܬܪܘ ܦܠܓܐ ܙܘܠܡܐ ܐܚܢܢ ܡܢܕܝ ܢܐ ܟܠ ܪܘܦܝܚ ܗܘܐ. ܩܪܒܬܢ، ܟܘܢ ܕܬܦܠܬܢܝ ܟܠ ܓܘܡܝ ܒܐܢܝ ܟܠ ܪܘܫܐ ܓܢܓܢ̈ܐ ܦܬܚ ܗܘܐ ܒܚܪܒܐ ܪܘܦܝܠܢ. ܗܕܟܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܟܡܐ ܓܘܬܐ ܥܒܝܕܚ ܗܘܐ. ܡܟܘܬܐ ܕܥܒܝܕܬܢ ܠܢ ܗܘ، ܐܝ ܒܣܝܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܢܝ ܩܕܝܢ ܟܡܐ ܓܘܬܐ ܥܒܝܕܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܝܩܪܬܐ ܐܡܠܝܐ، ܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ ܒܘܬ ܚܝܘܬܘܟܘܢ. ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܗܘܐ ܩܕ ܬܚܪܢ ܐܘܕܝܘ ܝܘܡܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܝܠܐ ܩܕ ܗܘܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܬܚܪܚ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܘܐܠܗܐ ܪܓܐ ܚܡܝ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܗܕܟܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܚܙܝܬܘܢ. ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ، ܕܘܢܐ ܡܘܝܐ ܠܘܟܘܢ، ܚܕ ܩܗܘܐ ܫܬܚ، ܟܝܟ، ܬܘܝܬܐ ܕܐܪܥܐ، ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܬܪܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ، ܩܐ ܫܡܥܢ̈ܢ، ܩܐ ܚܙܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܦܩܕܘܢ ܚܕ ܬܪܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܩܐ ܟܠ ܫܡܥܢ̈ܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ، ܓܘܪܐ ܫܠܡܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܥܕܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܕܟܐ ܓܘ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܐܝܬܢ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܪܒܐ ܒܥܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܨܦܝܝ ܬܘܕܝܢܝ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܚܘܒܒܝ ܢܝ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܟܠ ܕܘܟܐ ܝܕܥܝ ܢܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܪܒܐ ܚܕܝܬܘܢ ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ ܒܝܬܝ ܢܝ. ܒܥܝܢ ܓܘܪܐ ܫܠܡܐ ܫܕܪܢܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܙܢ، ܩܐ ܒܒܝ، ܩܐ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܓܘ ܩܕܝ ܡܕܪܣܐ ܐܝܟܐ ܕܦܠܚܢܐ ܚܒܪ̈ܝܬܐ ܕܝܝ. ܒܥܝܢ ܓܘܪܐ ܫܠܡܐ ܫܕܪܢܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܩܪܣܢܕܪ، ܢܘܪܘܣܝܣܟ، ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܣܬܒܪܘܦܘܠ، ܪܣܬܘܒ، ܓܘ ܪܣܬܘܒ ܪܒܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܐܝܬܠܝ، ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ ܓܘܪܐ ܫܠܡܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܣܓ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡܘܬܐ. ܐܕܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܠܗ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܬܘܩܝܐ ܝܠܗ. ܒܥܝܢ ܐܬܝܢ ܐܕܝܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܟܢܕܐ، ܐܝܪܢ، ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܗܐ، ܟܠܗ، ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܕܐܡܪܝܟܐ، ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܕܗܘܠܢܕܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܣܓ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡܘܬܐ. ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܥܕܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܐܬܘܢ ܐܚܬܘܟܘܢ. ܩܐ ܓܠܝܘܬܐ ܕܝܢ ܠܙܡ ܝܠܗ ܟܡܐ ܓܘܝܬܐ ܝܠܗ ܬܐ. ܩܕ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܛܥܢܝ ܐܚܢܢ ܗܕܐ ܡܠܬ ܝܘܚ، ܩܕ ܡܢܢ ܓܪܓ ܟܠܗ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܝܠܦܝ ܢܝ. ܓܪܓ ܐܚܢܢ، ܓܪܓ ܝܕܥܝ ܠܢ، ܓܪܓ ܝܕܥܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܨܦܝܝ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܗܝ ܡܠܬ ܝܘܚ، ܩܕ ܪܒܐ ܗܘܢܪܘܬܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ ܓܘܪܐ ܫܠܡܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡܘܬܐ. ܐܝܬ ܡܚܬܘܟܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܐܙܘ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ، ܬܡܡܢܬܐ ܝܘܚ ܡܢܟܝ. ܗܠܒܬ ܠܙܡ ܐܚܒܪܟ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܐܚܬܘܢ ܒܝܠܘܟܘܢ ܟܠܗ ܐܢܝ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܡܬܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܚܟܝ ܡܪܢ ܠܐ ܫܘܪܫܝ ܠܢ ܓܘ ܕܘܪܐ ܠܟ ܡܢܕܪܫ ܡܘܝܐ ܠܘܟܘܢ ܘܬܐ ܠܘܟܘܢ. ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܘܒܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ. ܓܘܪܟܝ ܐܬܐ ܠܗ، ܬܒܝܠܗ ܠܚܕ ܓܒܐ، ܟܠܬܟܝ، ܢܘܓܟܝ، ܒܪܘܢܟܝ، ܟܠܗ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܠܒܕܪ، ܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ، ܒܚܕܚ ܗܘܐ ܪܒܐ ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܗܘܐ ܡܢ ܟܠܗ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܡܬܘܝܢܬܐ. ܒܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢܟܝ، ܡܢ ܟܠܗ ܚܘܒܟܝ، ܥܡ ܝܩܝܪܐ ܓܘܪܟܝ، ܟܠܬܟܝ، ܒܪܘܢܟܝ، ܢܘܓܟܝ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܚܕܝܐ، ܓܘ ܚܕܘܬܐ، ܓܘ ܒܘܣܡܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܝܘܡܐ ܠܐ ܣܢܩܝܬܘܢ ܥܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܓܘ ܚܘܠܡܢܐ ܣܠܡܬܘܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܫܒܩܚ ܒܫܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܝ ܐܡܠܝܐ. ܐܝܬ ܒܣܝܡܐ. ܘܐܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܝ ܬܡܐܠܐ، ܒܫܒܩܚ ܒܫܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܘܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܚܬܘܟܘܢ ܕܐܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ.